Jarekê, ê ku ceyş hur hat vê herê, erdê me ji destê me, malê me ji destê me, mala me şewitînin. Jarekê. أني حسين الحسن المحمد من أبو جرادي الغربي، راس، الجيش الحر. أيوة، صار الضرب. وقت صار الضرب مشينا، دمار، خراب، نزحنا على الأهالي. فرش كثيرة قدموا لنا، فرش، وقدموا لنا أكل وفطور، وانتراه الفطور ناكله خالص، ولا نستجري نروح، لا زلمة ولا مرة، ويخطفون الزلم، وعالنسوان رزايل. هنا بجنب تل تمر قعدوا يروحون يشوفون بيوتهم، المهدود بيتها، الصايرة مفخخة قدام بيتها، تروح وتجي، بس غادي لا. بعد من المناجير ولغادي ما واحد يصل. المولدة، التلفزيون، اللحاف، الدوشك، هنا الحويس اللي ننام بيه، هذا كله راح. بيت الطين، الطين احنا نقول له لبن، يكون مو حجر. هذا حتى العمد يشلعونه يحرقون بها ودمار خالص. كبال الكهرب يحرقوها ويشيلون النحاس تبعها، كبال الكهرب، كبل ساعة البيت، هاي كلها يحرقونها حرق ويعبونها بأكياس ويشيلونها. هي من راس العين، شمسة جمعة الحسين، نزحنا، جا جيش الحر وخربت خراب يعني. يعني منو يقدر يروح على راس العين؟ خايفين، جينا يعني برواحنا. أقول إن شاء الله يعني إنه الله يرجعنا كل واحد على بيته.